Ayumbe mbee wa 300 mewetwa kwĩthĩwa mekĩte saii mũtalatala wa kũmũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Hassan Omar nũkũweta kana namba ĩno nĩtonya kwongeleka aithingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kĩina mũĩkĩĩo ona vanini na ũtongoi wa Rigathi na ũla mekũũkonia kwĩthĩwa wĩ wa kũtetea mbaĩ ĩmwe vandũ va kwĩthĩwa e mũsitalĩnĩ wa mbee kũthũkũma ene nthĩ onthe. Onawe ũvoo mũii wa kĩnandũ kyamanĩ kĩĩ Japheth Nyakundi nĩwaweta kana mũtalatala ũũ wavikwa mbungenĩ makavikĩa kũwĩthukĩĩsya ũito waw'o matanamba kwosa ĩtambya ya kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ, na ethĩwa ũkethukĩĩw'a na ũito kana ũkethĩwa na ũito, mbunge ndĩkethĩwa na ũndũ ũngĩ ateo kũũvĩtũkĩthya mũtalatala ũsu. Angelina Mose ena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Hassan Omar, na ũla nĩ mwandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndĩtĩkĩla ona vanini mũtongoi wĩna mũvango wa kũmaanĩa ene nthĩ kwa mĩsingi ya isio na mbaĩ imwe. He has been the most catastrophic, the most insidious in terms of dealing a very decisive blow to the unity of this country that had been carefully knit by the Hustler Nation. The Hustler Nation was about the bottom-up economic policy. It was never about regions. It was never about one person over another or blind ambition for power. It was a narrative that was hoped will uplift the masses of the country so that a lot of us then can come into the economic bracket and avoid the culture of exclusion. As a country, we want someone who is a symbol of national unity, who will be visiting other regions and hear the problems of other regions. And if Rigathi Gachagua is not ready to come to Mombasa, is not ready to go to Nyanza, is not ready to go to Western and other parts of the country, then we will look for another deputy president who is ready to serve Kenyans, at the capacity of a deputy president. Nĩwaweta kana ta kyama kya UDA maina mũĩkĩĩo na ũtongoi wa mũnini wa President Rigathi Gachagua, na ũndũ wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya ovisi wake, aithingĩlĩla kana ethĩwa mbunge nĩkũvikĩĩa kũmũng'uthũla, ona mo ta kyama maĩthĩwa na ũndũ ũngĩ ateo kũmũvetanga kuma kyamanĩ kya UDA. Kwa hivyo hata imepita kando na mipaka ya kwamba ni mambo ya chama ya UDA, ni mambo ya kitaifa, ni mambo ya kuleta uwiano wa kitaifa, ni mambo ya kupambana na ukabila, uhasama, na mtu ambaye hana uwezo wa kuhudumu katika kile kiti. Na sisi tunaamini, japokuwa ni makamu wetu, mimi mwenyewe kibinafsi, naamini hana uwezo, hana ile ukakamavu, hana hikma ya kukalia kile kiti cha makamu wa rais. Kwa hivyo ni wakati wale ambao wamepatiwa majukumu kuchukua majukumu yao kwa kikatiba na kwa uzito, yawe yatakavyokuwa, sisi tuondoe yule ambaye tunaona anaweza kuhujumu hii nchi, tulete wale ambao wanaweza kuhudumikia hii nchi. Onawe vamwe mũyumbe wa Kitutu Chache North, Japheth Nyakundi, na ũla ĩngĩ nĩwe mũii wa kĩnandũ kyamanĩ kya UDA, nĩwaweta kana mũtalatala ũũ wavĩtwa mbungenĩ, ethĩwa no kwĩthĩwa na ũito nĩmakũvikĩĩa kũmũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa president. The motion has not been brought to parliament yet, but if the motion is brought to parliament, we will look at it, and if the grounds are sustainable enough for the impeachment of the deputy president, we will impeach him. But if the grounds are not sufficient enough, he'll have another chance. But what I will say to the people of Kenya, because this is a matter of concern, the deputy president has looked to be like someone who's very tribal, someone who does not want to engage people from other regions across the country. He's said to be a Mrima person. Ũũ woka kavindanĩ kala meethĩwa maitwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na amũika, na kĩla kĩvikĩtwe nĩ mwandĩki mũtene kamũvĩanĩ wa ũthũkũmi Shadrack Mwadime, kũneenanĩsya myanya ya mawĩa na ĩla amũika maĩlĩte kũkwatĩĩwa vamwe na kwĩthukĩĩsya maũnyungunyĩsyo ma amũika kũkonĩa maũndũ ma ũtongoi na mathĩna ala methĩĩtwe maĩ mekũmbĩla. We have embarked on a strategy. Tuende mashinani, tuingiane na wananchi, hasa vijana ambao wako na maswali mengi kuhusiana na programs na projects za serikali, tuweze kuwajibu vikamilifu. Kwa hivyo sio mimi peke yangu kama PS Labour, lakini hata wenzangu wote watajitokeza, tuzunguke mashinani. Vijana wako na maswali mengi, na ukweli ni kwamba 65% of our population is comprised of young people. This is their country, and therefore we must interact with them. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.